Sahabat YKB, Shalom. Puji syukur kotong bisa jumpa lai dalam acara Mari Kasagar Hati di channel YouTube YKB GKI TV. Kotong perenungan saat ini diambil dari buku renungan Wasiat yang dia pun judul Uza, berdasarkan 2 Samuel pasal 6 ayat 1 sampai ayat 15. Ayat renungan ada di ayat 7. Maka Tuhan marah mau mati sang Uza. Lalu Tuhan kas mati sang dia karna dia pung bas-bas tu. Dia mati di sana deka itu tabut Allah. Sodara-sodara, apa yang kotong pikir tentang Uza? Ko kanapa Allah begitu asarang sang Uza ko dia harus mati? Padahal Uza tu pung maksud bae. Dia pegang ko tahan itu tabut Allah karna dia takut kalo itu tabut Allah jato ko ancor. Ko itu lembu-lembu dong tergelincir. Jadi dia takut itu tabut Allah jato. Andia ko dia sorong pi ame dia pung tangan ko tahan. Sodara-sodara, kanapa ko tagal itu sa Allah son adil? Allah sama ke son adil? Bukan bagitu. Mana ko Allah son adil? Dia pung carita tu bagini. Daud tu ada perjanjian deng bangsa Israel supaya suku Lewi yang angkat, yang pikol itu tabut Allah. Itu dong pung tanggung jawab, tanggung jawab pelayanan. Dan ada tertulis di dalam Torat, di dalam Tawarikh pasal 15 ayat 12. Allah marah karna Daud dan imam besar son kasi tugas sang orang-orang Lewi dong ko pikol itu tabut Allah. Mana lai Uza pi bas-bas lai pi sonto, pi pegang itu tabut Allah. Padahal ada tertulis di Bilangan pasal 4 ayat 15, son boleh ada orang yang sonto, yang pegang itu tabut Allah. Karna kalo sonto nanti mati. Karna itu kudus, tempat kehadiran Allah. Dan betul, akhirnya Uza mati. Nah, sodara-sodara, apa yang tertulis di dalam firman Allah tu kotong son boleh langgar. Bangsa Israel ju tau. Dong tau bahwa dong sonde boleh langgar perjanjian Allah. Daud ju tau. Tapi hari ini kotong bisa liat, Uza tu dia pung maksud bae. Tapi dia pi sonto, dia pi pegang, son boleh. Jadinya dia mati. Jadi sodara-sodara, biar kotong pung maksud bae ju, tapi kalo kotong sonde mengerti dan kotong tasala, tetap sala. Maksud bae tapi tindakan sala, tetap sala. Jadi firman Tuhan hari ini kasi ingat kotong samua supaya kotong jang barenti belajar tentang firman Tuhan. Jangan kotong hafal sa, tapi kotong harus belajar untuk mengerti. Sebab tasala, kotong ju bisa sala dalam bertindak, dan Allah sonde mau. Kotong maksud bae, tapi kotong bertindak salah, tetap salah. Jadi saudara-saudara, mari kita belajar. Belajar memahami firman Tuhan dengan benar, agar kotong semua bisa cerdas beriman kepada Tuhan. Amin. Demikian firman Tuhan hari ini. Jangan lupa like, subscribe, dan babagi dengan yang lain. Tuhan memberkati. Sahabat, mari dukung pelayanan dan pekabaran Injil melalui YKB dengan membagikan link acara ini kepada sebanyak mungkin orang. Dukungan juga dapat saudara lakukan dengan mentransfer dukungan finansial ke rekening BCA ke nomor 4503052990, 4503052990, atas nama Yayasan Komunikasi Bersama.